Partes de nuestro cuerpo. Äka, cabeza. Äka, cabeza. Ayu, cuello. Ayu, cuello. Yɨva, brazo. Yɨva, brazo. Atɨɨ, atɨɨ, hombro. Po, mano. Po, mano. Poäka, dedos de la mano. Ndɨvanga, codo. Ndɨvanga, codo. Kupe, espalda. Kupe, espalda. Rɨe, barriga. Rɨe, barriga. Kua, cadera. Kua, cadera. Tava, rodilla. Tava, rodilla. U, pierna. U, pierna. Tɨmaka, canilla. Tɨmaka, canilla. Pɨ, pie.